Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg, kuv zoo siab hnub no los yog hmo no, kuv kuj tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Hnub no los yog hmo no kuv kuj npaj tau ib zaj me sab sij huam rov qab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog laug caij laug nyoog nyob rau saum huab saum cua no dua. Ces nyob li ib lub caij nyoog ntawd ces txawm muaj ib tug tub lub npe hu hais tias Tub Lis no. Ces tus Tub Lis no nws kuj yog ib tug tub ib yam tias tsis zoo nraug thiab dub dub tawv tas zog li. Ces txawm muaj ib khub niam txiv Hmoob uas tsis muaj ib tug tub tsis muaj ib tug ntxhais li. Khub niam txiv no nws kuj yog ib khub niam txiv ib yam li hais tias tsis muaj me nyuam li. Ces yog li ntawd khub niam txiv no thiaj li tau mus yuav ib tug me nyuam tub nplog coj los ua nkawd tus me nyuam. Ces thiaj mus yuav lawm tus nyuam tub nplog no yog tus Tub Lis no coj los ua nkawd tus me nyuam, ces nkawd thiaj li tu thaum me los txog ntua rau thaum hnub nyoog twb muaj li 10 xyoo li ntawd lawm. Ces nyob li lub sij hawm thaum tus Tub Lis no muaj lub hnub nyoog li 10 xyoo li ntawd lawm, ces khub niam txiv Hmoob no nkawd thiaj li tau mus nram nroog uas yog mus yuav ntaub mus yuav xov mus yuav khoom nyob rau nram nroog. Ces thaum nkawd los mus txog rau tom ib tog kev ces txoj hmoo ho tsis muaj. Los txog rau tom tog kev muaj ib co neeg phem muab khub niam txiv no tua tuag tag lawm, ces tshuav tus tub no ua ntsuag lawm xwb. Ces nyob li lub sij hawm thaum Tub Lis niam thiab Tub Lis txiv tau tso Tub Lis tseg tag, ces nyob li Tub Lis ces tsis muaj leej twg yuav los hlub nrog tshua txog Tub Lis me me li, rau qhov hais tias nyob rau hauv Tub Lis lawv lub zos hauv ces nws yeej muaj Hmoob coob coob kawg nkaus li thiab, tab sis mas cov Hmoob ntawd nyob rau txheej maim los yog tias txheej thaum ub ntawd mas luag tej laus lawv yeej yug me nyuam coob coob, ces yim uas muaj me nyuam txaus lawv los lawv kuj muaj txaus rau lawv lawm, ho yim muaj me nyuam tsawg los lawv kuj ho tsis kam coj Tub Lis mus nrog lawv nyob li thiab. Ces tus Tub Lis no niaj hnub quaj ncig zej ncig zos mus taug kev rau ub rau no xwb. Yog li ntawd tau muaj ob peb hnub tom qab ces txawm muaj ib tug nplog tuaj mus pom Tub Lis quaj quaj li ntawd taug kev tas li. Ces tus nplog ntawd thiaj li coj Tub Lis mus nyob rau nram ib lub tsev hauj sam nyob rau sab Pham Mwas nrad lawm. Ces thaum lub sij hawm ntawd tus nplog ntawd thiaj li coj tus Tub Lis no mus nyob rau hauv lub tsev hauj sam hauv. Ces Tub Lis kuj los mus nyob rau hauv lub tsev hauj sam nyob rau sab Pham Mwas ntawd, los mus nyob tau muaj li 30 lub xyoo nyob rau hauv lub tsev hauj sam hauv. Ces nyob li lub sij hawm ntawd Tub Lis twb muaj li hnub nyoog li 22 23 xyoo lawm. Ces Tub Lis kuj los mus kawm tau ib co khawv koob uas yeem ntsuj duab tawm ntawm yus lub cev mus rau sab dab ntawd thiab. Nyob li ntawm cov neeg txawj khawv koob ntau tsav ntau yam, lawv kuj tau hais tias yog hais tias koj yog ib tug neeg txawj khawv koob ntau tsav ntau yam, koj tseem muab tej khawv koob ntawd coj los mus sib pab xum ob peb txog los mus ua ib txog los yog coj los mus ua ke, ces nws tseem yuav tshwm sim tej yam khawv koob uas txawv txawv rau yus tau paub thiab. Yog li ntawd Tub Lis thiaj li los mus zaum xab mas thib los yog tias los mus zaum quas ceg ib yam li cov hauj sam uas nws zaum ntawd. Yog li ntawd nws thiaj li los mus zaum li ntawd, los mus txheev nws cov khawv koob uas nyob rau sab ntsuj plig dab ntawd, kom nws yeem tau nws tus ntsuj mus rau sab dab ntawd. Thiab nyob li cov khawv koob uas hauj sam tau kawm yeem ntsuj plig los yog hais tias yeem ntsuj duab mus rau sab ntsuj plig tuag ntawd xwb, ces thiaj li mus pab tau cov neeg ib yam li hais tias mus poob rau qhov phem qhov tsis zoo ces thiaj li mus pab tau xwb. Ho nyob li koj yog ib tug neeg uas tsis ncaj tsis ncees tiag tiag, yog hais tias koj kawm tau cov khawv koob yeem ntsuj no lawm, thaum lub sij hawm koj kawm tau cov khawv koob yeem ntsuj no, koj yuav dhau mus ua ib tug neeg phem los yog neeg tsis zoo thiab. Ces thaum ntej Tub Lis kuj ua cov khawv koob no mus saib rau cov tib neeg uas tau tuag, mus saib seb lawv cov ntsuj plig ho mus nyob tau zoo li cas lawm xwb. Ces ua mus ua tuaj Tub Lis cia li tsis xav ua mus rau sab ntsuj plig uas dab tuag ntawd lawm, nws cia li los mus ua rau sab ntsuj plig uas neej neeg no lawm. Ces thaum Tub Lis los mus ua rau sab uas neej neeg no, ces Tub Lis tsis xav mus ua cov khawv koob yeem ntsuj mus rau sab ntsuj plig dab ntawd li lawm, thiab nws los kuj ho tsis xav mus pom tej yam txaus txaus ntshai nyob rau sab ntsuj plig dab ntawd li lawm. Yog li ntawd nws thiaj li siv nws cov khawv koob yeem ntsuj ntawd los mus rau sab neej neeg no, ces yuav los mus ua phem rau sab neej neeg no. Thiab nws ho mus pom luag tej ntxhais zoo nkauj los luag tej poj niam zoo nkauj, thiab yog pom luag tej lub tsev hais tias nyob qhov twg rau qhov twg lawm. Ces nyob li lub sij hawm ntawd thaum li ib tag hmo luag tej pw ntsiag tag ces nws mam li ua khawv koob sab ntsuj plig ntawd mus deev luag tej poj niam los yog luag tej ntxhais. Ces nyob li lub sij hawm thaum 11 12 moos ntawd, ces tus neeg ntawd nws twb tsaug tsaug zog twb tsis muaj zog li lawm, ces nws mam li siv nws cov khawv koob uas sab, yeem sab ntsuj plig ntawd mus muab luag tej ua. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd luag tej thiaj ua tsis tau li cas rau nws li. Ces nyob li ntawm tus poj niam ntawd thaum lub sij hawm nws hnov los, ces nws kuj tsuas yog zoo li ib yam li koj npau suav ib vuag li ntawd xwb thiab. Tab sis mas yog hais tias koj yog ib tug neeg uas koj yog tus mus ua li ntawd, yog hais tias koj mus ua rau nyob deb zos ces kuj ho tsis npaum li cas thiab. Tab sis yog hais tias koj ua rau cov neeg nyob hauv zej hauv zos, ces lawv yuav cim tau koj lub ntsej muag los yog hais tias lawv yuav cwj tau hais tias koj yog leej twg tiag tiag thiab. Ces nyob li lub sij hawm ntawd ces Tub Lis yeej siv uas nws cov khawv koob uas yeem ntsuj ntawd mus rau sab nruab dab ntub ntawd mus nrog luag tej poj niam los yog nrog luag tej ntxhais pw, rau qhov nws hais tias yuav tsis muaj leej twg yuav paub txog nws, rau qhov tias nws ua li ntawd mus rau sab nruab dab ntub xwb ces yuav tsis muaj leej twg hais tau nws thiab yuav paub nws li. Luag tej laus yeej piv txoj lus hais tias yog leej twg ua zoo ces yeej tau ntuj ntoo, yog ua phem ces yeej yuav tsum tau txais txoj kev phem xwb. Ces nyob li hauv lawv lub zos hauv ces txawm muaj ib tug tswv zos ntawd, nws txawm muaj ib tug niam yau zoo zoo nkauj tas zog li. Tus niam yau ntawd mas nws yog ib tug neeg loj siab ntshua, ces dawb paug ntxim hlub kawg nkaus li. Nyob li lub sij hawm thaum Tub Lis nws pom tus niam yau no tuaj mus thov koob hmoov nyob rau tim lub tsev hauj sam ntawd, ces nyob li lub sij hawm thaum Tub Lis pom tus tswv zos nplog no tus niam yau no ntxim hlub thiab zoo nkauj heev li, ces Tub Lis thiaj li nyiam nyiam nws pib nyiam zuj zus lawm ntag. Ces nyob li muaj ib tag kis ntawd ces Tub Lis txawm ev ib lub hnab mus thov mov ncig zej ncig zos raws li ib yam cov hauj sam tawm tuaj mus thov mov li ntawd. Ces nyob li lub sij hawm thaum Tub Lis tawm tuaj mus ntawd, ces Tub Lis tuaj mus thov mov ncig zej ncig zos. Ces nyob li tus tswv zos nplog ntawd, nws tus poj niam yau no, nws kuj ua tau ib co mov ib yam li hais tias hauj sam tuaj ces yuav nqa mus rau hauj sam. Yog li ntawd nws thiaj li tuaj nyob ntawm ntug kev tos. Ces thaum Tub Lis tuaj mus txog ces nws thiaj li muab cov mov rau Tub Lis. Ces thaum no Tub Lis thiaj paub hais tias lawv lub tsev nyob rau qhov twg. Ces dhau li ntawd los mus ces Tub Lis kuj los mus zaum xam mas thib nyob rau hauv tsev, tab sis nws lub hlwb nws ho tsis xav zoo li cov hauj sam laus uas nyob rau hauv. Lwm tus zaum mas lawv yuav xav los yog tias lawv so lawv lub hlwb thiab lawv xav mus rau sab ntsuj plig dab ntawd, tab sis nyob li ntawm Tub Lis ces nws yeej tsis xav li ntawd li. Nws los mus zaum li ntawd ces nws tseem siv nws cov khawv koob uas yeem ntsuj ntawd tawm ntawm nws lub cev mus deev tus niam nplog ntawd tas li xwb. Ces Tub Lis yeej ua li ntawd los mus tau ob peb lub hlis tom qab no, ces cia li ua rau tus niam nplog ntawd lub cev cia li tsis tab seeb, cia li qaug qaug qav me nyuam, noj dab tsi los yeej noj tsis tau li, noj ces pheej ntuav ntuav tas li xwb. Yog li ntawd tus txiv thiaj li coj tus niam ntawd thiaj li tuaj rau ntawm lub tsev hauj sam ntawd, tuaj txog rau ntawm lub tsev hauj sam, tuaj kom tus txiv hauj sam laus nyob rau hauv lub tsev hauv kom pab saib seb yog ua li cas. Ces thaum tuaj txog ntua rau ntawm lub tsev ntawd ua li cas pom Tub Lis nyob rau hauv lub tsev hauv, ces tus poj niam ntsia ces ua li cas tus Tub Lis ntawd thooj ib yam li yog tus niaj hmo tuaj mus nrog tus niam nplog ntawd pw thiab tuaj mus deev tus niam nplog ntawd tas li xwb. Ces Tub Lis los kuj ntsia ntsia rau tus niam nplog ntawd thiab, tus niam nplog ntawd los kuj ntsia ntsia rau Tub Lis. Ces tus niam nplog ntawd nws tus txiv nkawd kuj nkag mus rau hauv tsev. Ces thaum no tus niam thiaj li tau mus thov koob hmoov nyob rau ntawm tus txiv hauj sam laus ntawd. Ces tus niam thiaj li tau hais rau tus txiv hauj sam laus hais tias, ua li cas nws pw ces yeej muaj ib tug tub hluas, tab sis mas thooj thooj ib yam li tus Tub Lis nyob rau hauv lawv lub tsev hauj sam hauv tuaj mus nrog nws pw txhua txhua hmo tas li xwb. Ces thaum kuv tsim los, tab sis ho yog kuv ua npau suav xwb, tab sis cia li ua rau kuv lub cev cia li xeeb me nyuam lawm thiab. Thiab kuv ntshai hais tias tsam ib pliag kuv tus me nyuam no nws tsis yog me nyuam neeg. Ces thaum no tus txiv hauj sam laus ntawd thiaj li hais rau tus poj niam ntawd hais tias, tsam no mas lig zog rau koj lawm na, rau qhov hais tias koj lub cev twb xeeb nws ib tug me nyuam li ntawd lawm, xyov nws puas yuav rov qab tuaj ib zaug ntxiv li lawm na. Yog li ntawd tus poj nplog los yog tus niam nplog ntawd thiaj li tau nug tus txiv hauj sam hais tias, yog li ntawd puas yuav muaj lwm txoj hau kev uas yuav pab tau kuv thiab yuav ntes tau nws kom kuv paub qhov tseeb thiab? Ces tus txiv hauj sam thiaj li teb rau tus niam nplog hais tias, hau kev xwb mas yeej tseem muaj kawg. Koj mus muab koj ib daim tiab coj mus pleev quav qaib quav npua thiab koj tso zis ywg kom ntub ntsuav npliag nplaws xwb, koj coj mus tso rau saum qaum vij tsam khuam rau sab saud. Yog hais tias nws tseem rov qab tuaj hmo no thiab ces nws yeej yuav tsis dim li. Tab sis yog hais tias nws paub es nws tsis tuaj li lawm ces ntshe yuav tag li no mus tag ib sim lawm xwb na. Ces thaum hais li no tag nrho rau tus niam nplog no, ces tus niam nplog kuj ua twj ywm sawv tsees rov qab mus tsev lawm. Ces tus niam nplog no los txog ces nws ua raws nraim ib yam li tus txiv hauj sam tau qhia. Nws muab kiag daim tiab ntawd coj mus tso kiag saum qaum vij tsam, ces nws yeej pw twj ywm yeej pw tsis tsaug zog li seb puas hnov rov qab tuaj lawm xwb ntag. Ces tus niam nplog twb nyob nyob twb lig lig twb lim lim twb nkees nkees tab sis mas yeej tsis tau pom tuaj li. Ces tib pliag zoj ntawd xwb tus niam nplog cia li qhov muag tawv tawv yuav tsaug zog li lawm. Ua li cas nws nyuam qhuav looj hlias xwb txawm sim hnov kiag rov qab tuaj kiag lawm ntag, tuaj txog ntua Tub Lis yawm kiag lub vij tsam, ces nws txawm hnov kiag ntsia kiag rua qhov muag ntsia ua li cas Tub Lis luag ntxhi rau nws, ces Tub Lis txawm nce hlo los rau saum txaj ces txawm hnov lub txaj nrov qis qev. Ces thaum no Tub Lis thiaj li khoov kiag los mus rau ntawm nws xub ntiag. Ces thaum ntawd nws muab tus niam poj nplog ntawd mooj ces yeej tsim tsis nto li, yeej hnov tsis nto rau sab saum no li. Ces thaum ntawd kiag xwb lub vij tsam cia li ntuag nrov rig reg cia li vau vij voog saud los, npaum nkaus li rub vas hauv pas dej los xwb. Ces twb yog daim tiab uas muab tso rau saud, ces tus ntsuj plig dab ntawd tsis nyiam, ces thaum no tus ntsuj plig dab ntawd thiaj li thim hlo. Ces nyob li lub sij hawm ntawd Tub Lis lub cev nyob rau tom tsev no ces cia li vau hlo ho ntshav ntswg tawm plaws. Ces thaum Tub Lis ua txhaum rau cov khawv koob hauj sam no, ces ua rau Tub Lis twb yuav luag tuag. Ces tag kis sawv ntxov ces Tub Lis yeej tsis muaj zog, twb sawv tsis tau mus thov mov ncig zos li. Ces ua rau Tub Lis ntsoos tau muaj ob peb hnub nkaus li. Ces thaum no tus txiv hauj sam laus ntsia rau Tub Lis, ces tus txiv hauj sam laus yeej paub hais tias yeej yuav tsum yog Tub Lis ua tej yam txhaum dab tsi rau cov khawv koob hauj sam ntawd lawm xwb ntag. Tab sis mas tus txiv hauj sam laus ntawd yeej tsis tau hais dab tsi rau Tub Lis li. Ces twb los muaj li ob peb as thiv tom qab no, ces Tub Lis mam li pib muaj zog zuj zus tuaj. Ces Tub Lis mam li los mus zaum xam mas thib mam li rov qab los mus txheev nws cov khawv koob dua, seb nws cov khawv koob puas yuav rov qab leej li qub lawm. Ces nws twb los mus nyob txheev nws cov khawv koob li ntawd los tau ib ob lub hlis tom qab no, ces nws cov khawv koob mam li rov qab siv tau li qub. Nyob li ntawm tus niam nplog ntawd lub cev tsis tab seeb ntawd, ces nws lub plab yeej loj zuj zus tuaj, tab sis mas yeej tsis hnov me nyuam nti nyob rau hauv nws lub plab li. Twb los mus txwm nkaus rau cuaj hlis, twb yuav mus rau kaum hlis li ntawd los yeej tsis txawj yug tus me nyuam li. Twb txog txog caij yug lawm los yeej tsis txawj yug tus me nyuam ntawd li, rau qhov hais tias tus me nyuam nyob rau hauv tus niam lub plab hauv, nws tsis yog roj ntsha tib neeg los mus sib tim, nws tsuas yog siv khawv koob sab ntsuj plig ntawd tuaj mus ua, ces nws tsuas yog ib tug me nyuam ntsuj plig dab nyob rau hauv xwb. Zoo li luag tej laus hais tias mob plab zaj, plab zaj tej es o loj loj li ntawd tsis txawj yug, yug tsis tau xwb. Yog li ntawd thaum tag tswv yim lawm tsis pom qab yuav ua li cas li, ces lawv cia li ntsia saib nws mob mob ntsaj ntsaj, ntsia rau nws ntoo nws tus mob ntawd lawm xwb. Nws quaj quaj rau nws tus txiv, tus txiv los yeej hlub hlub tus niam kawg nkaus li, yeej puag rawv nyob rau saum txaj, puag puag txog ntua rau thaum tus niam txoj sia tu nrho. Tus txiv los yeej quaj quaj tas zog kawg nkaus li. Ces lawv thiaj li muab tus niam nplog ntawd coj los mus ua kev cai hauj sam tsuag tsuag tag nrho, lawv thiaj li muab tus niam nplog ntawd coj mus hlawv lawm. Thaum coj mus hlawv tag ces tus txiv hauj sam ntawd thiaj li tau hais rau Tub Lis hais tias, kuv yeej paub qhov tus poj niam nplog no tau tag sim neej, tsim nyog mas kuv yeej muab koj ntiab tawm mus lawm ntev, tab sis mas kuv ho tsis tau ntiab koj. Ces nyob li tag kis ces koj tsum tawm ntawm peb lub zos no mus thiab tsam nyob ntev mus ces cov neeg zej zog paub ces peb txoj kev cai hauj sam no yuav raug rhuav tshem mus thiab. Thaum tus txiv hauj sam no paub mas nws yeej chim kawg nkaus li, tab sis mas nws tsis kam qhia rau cov neeg zej zog hauv paub li. Ces tus txiv hauj sam thiaj li kom Tub Lis tawm hauv lub nroog Pham Mwas hauv kom txhob nyob hauv lawm. Yog li ntawd Tub Lis thiaj li tau tawm hauv lub nroog hauv los mus nyob rau pem toj siab, los mus raws rau ib co kwv tij Hmoob nyob rau pem toj siab nyob rau lub zos Roob Ntseej. Ces nyob li lub sij hawm thaum Tub Lis los mus nyob rau pem lub zos Roob Ntseej ntawd, ces nyob li ntawd cov kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv lawv lub zos hauv lawv yeej tsis paub hais tias Tub Lis yog ib tug neeg zoo li cas li. Lawv xav hais tias Tub Lis yog ib tug neeg ruam es tsis muaj kwv tsis muaj tij es thiaj li los mus raws lawv nyob rau pem toj siab pem xwb. Ces nyob li lub sij hawm thaum Tub Lis los mus nyob rau pem toj siab ces nws kuj tsis ua hauj sam lawm. Nws kuj los mus nyob li tej neeg tha mab das los yog tej neeg dog dig lawm xwb. Nws kuj xav nrhiav poj niam yuav kom muaj tub muaj ki nrog luag tej ua neej thiab. Tab sis Tub Lis ho tsis yog ib tug neeg zoo nraug thiab ho tsis yog ib tug neeg kom dawb dawb thiab. Nws los kuj yog ib tug neeg twb ho muaj hnub nyoog li 40 xyoo li ntawd lawm thiab. Ces nyob li luag tej ntxhais los luag tej thiaj li tsis nyiam nws li. Ces nws kuj los nrog cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lawv lub zos hauv nyob, tab sis mas nws nyob rau pem tom ntug zos. Nws kuj ua tau lub tsev dog dig nyob rau tom ntug zos xwb. Ces nyob rau hauv nws lub txaj ces nws yeej ua ib lub nyuam txee uas teev dab cov dab hauj sam ntawd. Tab sis mas nws yeej tsis pub kom leej twg paub hais tias nws yog ib tug neeg yav tag los nws yog leej twg li. Tub Lis cia li los mus nrog ib co Hmoob txawv txawv nyob ua kwv tij, tab sis lawv ho tsis yog yus kwv tij, yus ho tsis yog lawv kwv tij li thiab, txaus tu siab kawg nkaus li. Ces lam nrog tej nyuag kwv tij Hmoob ntawd nyob ua pheej ua ywg xwb, yeej tsis paub hais tias tus neeg yuav los ua zoo rau yus yog tus twg, tus neeg yuav los ua phem rau yus ho yog tus twg. Ces nyob li lub sij hawm thaum Tub Lis los mus nyob tau ntawd tsis ntev ces txawm muaj ob kwv tij ntsuag nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd txawm khiav los mus nrog lawv nyob rau ntawm lawv lub zos Roob Ntseej ntawd thiab. Thaum ob kwv tij ntawd los mus nyob rau hauv lawv lub zos hauv los ob kwv tij ntawd kuj yog ob kwv tij txom txom nyem kawg nkaus li thiab. Tej thaum twb tsis muaj mov noj li, ho tsis txawj mus yos hav zoov hav tsuag tua tsiaj tej los mus noj li thiab. Ces nkawd txawm xav hais tias Tub Lis ruam ruam, ces nkawd txawm mus rau pem tim tej ntug zos, tej ntug zej ntug zos, mus tua Hmoob tej qaib, mus cuab Hmoob tej qaib tej npua los mus noj. Ces nyob rau lub sij hawm thaum nkawd mus cuab tau luag tej qaib coj los mus ces txawm tsis muab tej plaub qaib ntawd coj los mus khawb qhov faus li thiab. Nkawd txawm muab dob tag ces ka tuaj pov ze rau ntawm Tub Lis tej tog vaj tog tsev ntawd. Ces nkawd ua li ntawd kom tus tswv tuaj nrhiav pom, ces lawv xav hais tias Tub Lis yog tus ua tus mus nyiag lawv tej qaib tej npua ntawd coj los tua noj. Ces lub sij hawm dhau los mus tsis ntev ces tus tswv txawm tuaj mus nrhiav, ces txawm tuaj mus pom cov plaub qaib nyob rau ntawm Tub Lis tej tog vaj tog tsev li ntawd, ces lawv txawm nrhiav teeb meem rau Tub Lis tam sim ntawd. Ces Tub Lis twb xav hais tias nws yuav khiav tawm hauv lawv lub zos mus tsis nyob hauv lawm no, tab sis mas lub sij hawm thaum ntawd mas tseem ua tsov ua rog sib tua rau ub rau no, rau pem rau nrad xwb, ces ho laj khiav tawm mus nyob qhov ub qhov no thiab. Ces nws thiaj li lam ua tiag nyob hauv lawv lub zos hauv ua ib ntus seb yuav tiv tas seb mam li soj seb yog leej twg yog tus ua tiag tiag. Ces Tub Lis thiaj li nyob li ntawd los tau ob peb hmo tom qab no, ua li cas muaj ib hmo nws pw txog ib tag hmo, ua li cas txawm muaj ob tug neeg zoo li sib sib ntxhi tuaj ze tsawv rau ntawm nws tog tsev. Ces nws txawm xav hais tias tej zaum ntshe yog cov tub hluas tej mus tham hluas nkauj los es tej zaum ntshe lawv sib tham taug kev los mus xwb. Tab sis nws txawm xav kiag hais tias tsam ib pliag ho yog tub sab tej thiab. Ces Tub Lis txawm sawv mus nyob ntawm qhov tsev xauj ntsia, ua li cas pom ob kwv tij ntsuag ntawd nqa ib qho dab tsi tuaj mus pov rau ntawm Tub Lis tog tsev. Tib pov rau ntawd ces Tub Lis txawm tib kab teeb rau ob niag ntawd ntsej muag, ces nkawd txawm sib tw dhia khiav mus lawm. Ces Tub Lis thiaj li tawm kiag mus saib, ua li cas yog ib co plaub qaib ntau heev lub. Thaum no Tub Lis chim ceev ceev, paub kiag hais tias tus neeg ua rau nws yog leej twg. Ces zaum no nws paub kiag tib hmo ntawd xwb, thaum lub sij hawm 3 moos rau 4 moos ntawd, nws thiaj li tau txheev tsuj tsuag nws cov kwv koob, tso kiag ib tug laum kab tshooj los yog kab li tshooj ntawd mus kiag ua ntej. Ces thaum Tub Lis txheev kiag ua tus kab lej tshooj ntawd mus txog ntua rau tom ob niag kwv tij ntsuag ntawd lub tsev, ces nkawd ob leeg tsaug tsaug zog tas zog. Ces thaum no Tub Lis twb xav hais tias muab nkawd ob leeg tua kiag kom tuag tag nrho, tab sis mas Tub Lis ho xav hais tias kav liam tua ib leeg xwb. Yog li ntawd Tub Lis thiaj li tsawv nkaus tus tij laug tom kiag ntawm nws lub caj pas, ces ua rau tus tij laug ntawd cia li tuag nrog dab ntub mus li ntawd li lawm. Ces thaum Tub Lis rov qab los mus tsev lawm, ces twb kaj ntug pom kev, ua li cas tus kwv tsim los saib rau tus tij laug na has twb txhav txhav ho twb ntsuab ntsuab twb o o tas zog lawm. Ces tsis pom qab ua li cas lauj, tus kwv thiaj li tau mus qw zej qw zos, tib neeg zej zog mam li tuaj txog. Ces lawv cia li muab ua kev cai tsuag tsuag, ua dab qhuas tsuag tsuag, ces cia li coj mus zais lawm. Ces thaum muab tus tij laug zais tag, ces tus kwv ib leeg nyob tsis paub nrog leej twg nyob li lawm. Ces tus kwv cia li rov qab khiav mus rau nram Nyab Laj, rov qab mus thawj Nyab Laj lawm. Ces ua ntej thaum tus kwv ntawd yuav khiav mus, ces tus kwv ntawd txawm los mus hais rau Tub Lis hais tias, kuv yeej paub hais tias tus tua kuv tus tij laug yuav tsum yog koj lawm. Kuv mus tsis ntev xwb, kuv yuav coj ib co tub rog Nyab Laj tuaj muab nej lub zos ntawm no tua kom tuag kom tag. Ces thaum nws tuaj hais li ntawd rau Tub Lis tag nrho, ces Tub Lis twb xav hais tias mus muab nws tos kev tua kiag kom tuag, tab sis Tub Lis ho xav hais tias kav liam, nws hais tau li ntawd cia seb nws ho ua puas tau li nws hais. Ces nyob kiag ib yam li lub sij hawm ntawd xwb, muaj ib tug kwv tij Hmoob nyob rau hauv lawv lub zos hauv, nws muaj ib tug ntxhais lub npe hu hais tias Maiv Dib no. Lub hnub nyoog mas nyuam qhuav muaj li 15 xyoos xwb, yeej tsis tau muaj ib tug hluas nraug tuaj tham tau li. Tab sis mas tsis paub hais tias yog ua li cas li, nws lub cev cia li xeeb tub xeeb ib tug me nyuam nyob rau hauv nws lub plab, ces ua rau nws qaug qaug zog thiab qaug qaug qav ntuav ntuav tas zog li. Ces niam thiab txiv los yeej tsis tau pom hais tias nws muaj ib tug hluas nraug zoo zoo nyob qhov twg es tuaj tham nws li thiab. Lawv kuj ntshai ib qho hais tias tsam nws mus tom tej es muaj hluas nraug tej muab nws mos. Ces lawv txawm nug nws hais tias, puas muaj leej twg ua li cas rau koj? Los nws yeej tsis paub qhia rau lawv, tsis paub teb rau lawv hais li cas li. Ces yeej ua rau cov niam cov txiv lawv yeej chim kawg nkaus li, tab sis tsis pom qab ua li cas li. Ces lawv thiaj li tias cia tos li ob peb hlis tom ntej no seb nws plab me nyuam ntawd puas loj, tsam ho yog khaub thuas tej xwb ne. No ces cia nws nyob li ntawd los tau ob peb hnub, tus ntxhais no nws mus zaum qhov twg ces yeej xav qhau cev pw rau qhov ntawd li. Ces yeej ua rau niam thiab txiv yeej txhawj txhawj kawg nkaus li. Ces lawv txawm xav tau hais tias tsam ib pliag nws ho yog mob plab zaj tej xwb no ces lawv thiaj li tau mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj tuaj mus ua neeb saib tag los yeej tsis pom yeej tsis zoo dab tsi li thiab. Ces yeej ua rau tus ntxhais no yeej qaug qaug zog tas zog, thiab nws yeej pw rawv saum lub lav yeej sawv tsis tau li lawm. Ces lawv txawm hnov luag tej hais tias muaj ib tug yawg hu tias yawg Kiab Toom nyob rau lub zos Pas Ntxhw no, nws mas txawj neeb thiab txawj khawv koob ntau tsav ntau yam ua neeb leej heev li. Yog li ntawd lawv thiaj li tau hais tias yuav tau mus raws tus yawg Kiab Toom no tuaj mus ua neeb kho, ua neeb saib seb puas yuav pab tau lawm xwb. Ces lawv thiaj li thov ob tug hluas tuaj mus raws yawg Kiab Toom no tuaj. Ces thaum yawg Kiab Toom no tuaj txog ntua ces thiaj li tuaj mus tsawv nthos tus ntxhais ntawd saib tej me kab tes dhia, tej me kab tes ntawd. Ces yawg Kiab Toom thiaj li suav tsuag tsuag nws tej yam tes ntawd tag nrho ua li cas hnub no yuav yog ib hnub uas txawv tshaj plaws li. Ces yawg Kiab Toom thiaj li xuas kiag hauv nws lub hnab, muab kiag laib ib lub qe ciab coj los mus xuab xuab coj mus lo kiag rau ntawm lub qhov rooj thiab muab kiag ib teg xyab coj mus hlawv txhos kiag rau sab nraum zoov. Ces thiaj li nug kwv tij Hmoob ntawd hais tias, nyob hauv nej lub zos no puas muaj tej tug neeg txawv txawv tuaj li thiab ho nyuam qhuav los nyob tshiab tshiab no li? Ces lawv thiaj li teb kiag rau yawg Kiab Toom hais tias yeej tsis muaj li na, peb lub zos no yeej tsis muaj leej twg dhau kev li, tsuas yog tej tub tej ki tau mus kam teb kam chaw los ob peb hnub ces lawv rov qab mus lawm. Tab sis mas ho muaj ib tug kwv tij nyob rau hauv peb lub zos no lub npe hu hais tias Tub Lis no, nws hais tias nws yeej tsis muaj kwv tsis muaj tij li. Ces nws los nrog peb nyob ua kwv tij nyob rau hauv peb lub zos no, tab sis nws nyob rau pob tom ntug zos tod. Ces thaum no yawg Kiab Toom thiaj li nug ntxiv hais tias, yog li ntawd nej puas tau mus pom nws kam noj kev haus zoo li cas xwb? Ces tus kwv tij Hmoob ntawd txawm teb rau yawg Kiab Toom hais tias, peb cov coob nyob rau hauv peb lub zos no ces yeej tsis tau mus nkag hauv nws lub tsev li, tsuas yog pom nws tuaj txog ntawm peb tej tog vaj tog tsev xwb. Yawg Kiab Toom thiaj li hais tias, yog li no nej ib tug sim coj kuv mus saib soj. No ces lawv ib tug kwv tij thiaj li coj kiag mus txog. Ces thaum nkawd mus txog ntua rau tom Tub Lis lub tsev es yuav luag txog xwb, tshuav li 100 mev ntawd xwb, ces thaum no yawg Kiab Toom twb hnov ib ce kub kub tas zog ho ntaiv ntaiv tas zog. Ces yawg Kiab Toom thiaj li xav kiag hais tias, tus neeg no mas txawv txawv tas zog li, yuav tsum yog nws teev ib yam dab tsi rau hauv nws lub tsev no lawm xwb ntag. Yog li ntawd yawg Kiab Toom nkawd thiaj li tau tig loo rov qab los mus rau tom tsev no lawm. Ces thaum yawg Kiab Toom nkawd los txog ntua rau tom tsev no, ces yawg Kiab Toom thiaj li tau nug tus me ntxhais ntawd hais tias, me ntxhais, koj sim qhia kuv tseeb tseeb soj, puas yog hais tias koj pw es muaj ib tug txiv neej los nrog koj pw tas li? Ces thaum no tus ntxhais thiaj li teb rau yawg Kiab Toom hais tias, nyob li yav tag los ces kuv yeej npau suav pom ib tug txiv neej los nrog kuv pw, tab sis mas kuv yeej nco ntsoov hais tias kuv yuav tsis pub kom nws los chwv tau kuv los txav ti kuv li, tab sis mas zoo li kuv kam tsis yeej nws li, zoo li nws muab kuv mooj ces kuv yeej kov tsis yeej nws li, ces nws yeej muab kuv ua li no txhua txhua hmo li. Tau ib ntus no ces txawm cia li tsis pom nws tuaj li lawm. Tab sis tus txiv neej no mas zoo li kuv twb pom pom nyob hauv peb lub zos no lawm, tab sis kuv xav hais tias yog kuv npau suav xwb ces kuv kuj kav liam. Kuv ho tsis zoo muab tham rau kuv niam thiab kuv txiv lawv mloog thiab, ces kuv cia li xav hais tias npau suav xwb ces kav liam. Ces nyob li lub sij hawm thaum tus ntxhais ntawd piav li ntawd tag nrho, ces Yawg Kiab Toom yeej paub kiag hais tias tus neeg ntawd yog leej twg lawm ntag. Yawg Kiab Toom thiaj li hais rau lawv hais tias, hmo no ces cia ib pliag tsaus ntuj kuv mam li mus ntsib nws xwb ntag. Ces nyob rau hmo ntawd nws kuj yog ib hmo uas ntuj los nag xuj xuav, ces tej neeg zej zog nyuam qhuav twb tsis tau lig heev, tab sis mas lawv twb pw zej zog ntsiag tag. Ces tab sis nyob rau hmo ntawd ces ua rau Yawg Kiab Toom nyuaj nyuaj siab tas zog, tsis paub tias xyov yog ua li cas li. Ces Yawg Kiab Toom thiaj li hais rau tus kwv tij Hmoob nyob hauv lub tsev hauv hais tias, nej yuav tsum saib kuv lub cev no kom zoo tshaj plaws, tsis pub ib tug tsiaj los mus hla kuv thiab. Yuav tsum tsis pub kom kuv vau li, nej yuav tsum saib kuv kom nres ntseg ntseg twj ywm no xwb. Nws kuj zoo ib yam li lub sij hawm thaum uas ua neeb es cov neeg saib neeb, tus saib neeb ntawd, thiab ho muaj cov tub teg tub taws saib nrog xyuas thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces Yawg Kiab Toom txheev kiag nws cov khawv koob uas yees ntsuj ntawd, nws yees kiag nws tus ntsuj mus rau pob tom Tub Lis lub tsev. Ces lub sij hawm thaum Yawg Kiab Toom txheev nws cov khawv koob es tus ntsuj ntawd tawm mus, ces lawv ntsia zoo ib yam li tsaug zog lawm xwb os. Ces Yawg Kiab Toom thiaj li yees kiag li ntawd tuaj mus, ces thaum nws tuaj mus txog ntua rau tom Tub Lis lub tsev, ua li cas hnov zoo ib yam li leej twg txheev txheev khawv koob os hauv sam nyob rau sab hauv tsev tuaj. Yog li ntawd, Yawg Kiab Toom thiaj li nkag kiag mus rau sab hauv, ua li cas pom taws tswm ciab pawg lug lug rau ntawd. Ces Yawg Kiab Toom ntsia kiag mus rau, ua li cas pom Tub Lis zaum tib pob nyob rau ntawm lub txaj. Nws txawm txheev nws cov khawv koob tas zog, tab sis mas ntsia mus rau ntawm lub qhov ntswg ua li cas tshav ntswg si laws los. Lub cev mas ua voj ua viag zoo li twb yuav vau, tsis muaj neeg saib Tub Lis lub cev li. Ces Yawg Kiab Toom ntsia mas ntxim li Tub Lis tus ntsuj duab twb mus lawm ntev loo. Ces Yawg Kiab Toom ntsia mus rau ob tug tswm ciab ua li cas zoo li twb kub yuav tag, tshuav li ib theem tes lawm xwb. Yawg Kiab Toom thiaj li tau muab kiag ob tug tshiab coj los zes kiag pab, zes txhawb kiag rau Tub Lis tus ntsuj duab, kom nws lub hwj chim rov qab loj kav ntev me ntsis ntxiv. Ces Yawg Kiab Toom thiaj li ntsia mus rau cov nplaim ntawm tus tswm ciab ntawd, ua li cas cua nplawm mus rau sab hnub tuaj. Ces thaum no ua rau Yawg Kiab Toom thiaj xav kiag hais tias, ua li cas yeej yuav tsum yog muaj dab tsi tshwm sim nyob rau sab pem lawm xwb ntag. Yog li ntawd Yawg Kiab Toom thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob tso xov los mus rau tom tus kwv tij Hmoob no hais tias, kom lawv yeej meem saib nws lub cev kom zoo es nws tseem mus hauj lwm ntxiv. Ces thaum Yawg Kiab Toom mus kiag ntawd txog ntua rau pem roob poob plaws rau sab nraum lub tiaj sab nraud, ua li cas pom ib co nyab laj tuag pawg lug lug muaj li xya yim leej, ho pom ib tug tsov txaij tab tom muab ib tug neeg noj noj ib sab ceg nyob rau ntawd. Yawg Kiab Toom thiaj li ntsia ntawd mus rau tom ntej, ua li cas pom ob tug ntsuj plig tsov dub, thiab ho pom ib tug ntsuj plig neeg uas nyob rau ntawd tab tom sib tawm tsam tas zog nyob rau ntawd. Ces Yawg Kiab Toom thiaj li tau hnoos tib suab, ua li cas ob niag ntsuj plig tsov dub ntawd cia li yaj ntshis lawm. Ces thaum no Tub Lis thiaj li los ua tsaug rau Yawg Kiab Toom ces thiaj li los hais tias, ua tsaug nawb txiv hlob, yog hais tias tsis muaj koj ces xyov ob tug tsov dub no xyov kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav kov yeej ob tug tsov dub no. Yawg Kiab Toom thiaj li tau hais tias, tsis ua li cas me tub, tsis txhob ntshai, ob tug tsov dub no nws tsuas yog kuv ob tug aub kuv coj ua luag rau kuv xwb, tsis pub kom leej twg los ua phem tau li cas rau kuv xwb os. Ces Yawg Kiab Toom thiaj li nug hais tias, me tub, es yog ua li cas cov nyab laj no ho tuag pawg lug lug no peb twb tsis hnov phom nrov li ne, puas yog koj tua lawv? No ces thaum no Tub Lis thiaj tau teb Yawg Kiab Toom hais tias, yog kawg mas txiv hlob, twb yog tus Hmoob no coj cov nyab laj no yuav tuaj tua peb lub zos, tab sis mas ho poob rau hmo tsis zoo. Lawv tuaj txog rau sab nraum no ces tsis tau tsaus ntuj, ces lawv txawm xav hais tias lawv pw kom txog ib tag hmo lawv mam li tuaj mus tua peb lub zos. Tab sis mas lawv tuaj deb tuaj ces ntshe lawv sab dhau lawm thiab lawv tsaug zog heev li. Yog li ntawd kuv thiaj li tau tuaj muab lawv tua tuag tag lawm. Yog hais tias kuv tsis tuaj muab lawv tua ces ntshe peb lub zos yeej yuav tsum muaj teeb meem xwb thiab. Kuv tab tom npaj yuav rov qab los lawm, tab sis ua li cas koj ob tug aub dub txawm sim tuaj muab kuv puav kiag. Kuv los yeej tsis nco qab nqa dab tsi yuav tiv thaiv kuv tus kheej li thiab. Kuv los kuj tsis nco qab ras hais tias yuav muaj ib yam dab tsi yuav heev tshaj kuv li thiab, ces kuv thiaj tsis nqa dab tsi li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nkawd ntsia rau cov neeg, ces tus tsov tab tom muab ib tug neeg noj noj ib sab ceg, twb muab sab ceg ntawd noj noj los mus rau pem sab ncej puab los mus rau sab taub qab ntawd. Tab sis mas tus tsov ntawd yeej ntsia tsis pom nkawd li, rau qhov hais tias nkawd ob leeg ntawd nkawd yeem sab ntsuj plig ntawd tuaj xwb. Ces Tub Lis thiaj li nug rau yawg Kiab Toom hais tias, txiv hlob, ua li cas koj yuav txawj ib co khawv koob txawv thiab zoo tag npaum li? Yog li ntawd koj ho puas kam qhia rau kuv thiab? Yawg Kiab Toom thiaj li hais tias, kuv cov khawv koob no yog ib co khawv koob cuab fab xwb, tam sim no mas nws tsis muaj caij nyoog sij hawm lawm. Yog hais tias muaj hnub twg koj tuaj mus nrhiav kuv es koj xav kawm kuv mam li qhia rau koj. Ces thiaj li hais ntxiv rau Tub Lis hais tias, koj cia li ceev ceev mus rau nram tsev na, rau qhov hais tias koj tsis muaj sij hawm lawm, es tag kis kuv mam li tuaj ntsib koj nyob rau nram koj tsev. Ces nyias cia li los nyias lawm. Ces nyob li lub sij hawm thaum sawv ntxov ces yawg Kiab Toom thiaj li sawv ntxov mus nrog Tub Lis tham nyob rau tom tsev. Ces mus txog rau tom tsev ces yawg Kiab Toom thiaj li hais rau Tub Lis hais tias, kuv yeej paub koj yog ib tug neeg zoo, tab sis vim yog luag thov dag thov zog txog kuv, kuv thiaj li tuaj, ho yog tsis li ntawd ces kuv yeej mus rau lwm qhov lwm txoj kev lawm. Tab sis qhov kuv yuav nrog koj tham nyob rau hnub no mas vim yog koj mus ua rau luag tus ntxhais qaug dag qaug zog noj tsis taus sawv tsis taus lawm, seb koj ho yuav teb li cas? Ces thaum no Tub Lis thiaj li tau teb hais tias, yog kawg mas txiv hlob, vim yog kuv xav nrog luag muaj poj muaj se, muaj me tub me nyuam ib yam li luag, tab sis vim yog qhov kuv laus lawm es tsis muaj leej twg los kam yuav kuv li, kuv thiaj li tau ua li ntawd. Ces yawg Kiab Toom thiaj li tau hais rau Tub Lis hais tias, yog ua li kuv mus hais rau lawv niam thiab txiv, es yog tias koj tuaj mus kho tau lawv tus ntxhais zoo, es yog lawv kam cia koj yuav es koj ho puas kam yuav thiab? Ces Tub Lis thiaj li tau teb hais tias, kuv kam tuaj yeem ua li koj hais mas txiv hlob, tab sis mas kuv txawj ua mus xwb, kuv twb tsis txawj kho li es kuv yuav ua li cas pab tau mas txiv hlob? Ces yawg Kiab Toom thiaj li hais rau Tub Lis hais tias, koj txhob txhawj, yog hais tias kuv mus hais lawv kam ces kuv mam li pab koj. Ces thaum no yawg Kiab Toom nkawd thiaj li tuaj mus txog ntua rau tom tus kwv tij Hmoob ntawd lawv lub tsev. Ces thaum tuaj mus txog ces tus ntxhais ces yeej dag luaj luaj yeej sawv tsis taus li lawm. Ces yawg Kiab Toom thiaj li hais rau niam thiab txiv hais tias, tsuas tshuav tib tug tub no thiaj li kho tau neb tus ntxhais lawm xwb. Thiab yog hais tias neb ho tuaj yeem kam es tus tub no kho tau, ces neb cia yuav tus tub no ua poj niam seb neb ho xav li cas. Ces ob niam txiv ntawd thiaj li tau teb yawg Kiab Toom hais tias, txiv hlob, ua li cas wb twb nrhiav koj tuaj pab es cas koj ho tsis pab kom kawg koj lub tswv yim es koj ho mus nrhiav tib tug neeg phem, neeg tsis zoo, neeg tub sab tub nyiag tuaj mus kho wb tus ntxhais no mas? Ces yawg Kiab Toom thiaj li hais rau ob niam txiv ntawd hais tias, nej tsis txhob xav ntau ntau, tus tub no nws kuj tsis yog ib tug neeg phem npaum li nej xav thiab. Qhov kuv xav kom nws pab kuv no mas kuv xav kom nej pom txog ntawm nws dej siab ntawm nws, nws yeej yog ib tug neeg zoo. Yav tom ntej no nej yuav tsum muaj txoj kev vam khom thiab thov txog nws xwb ntag. Thiab tam sim no nyob li ntawm neb tus ntxhais no tib tug pw nruj nriaj no xwb, qhov yuav zoo thiab tsis zoo los yeej tsis paub li lawm. Neb ho xav hais tias cuaj kaum los neb yeej tsis kam rau nws kho li. Yog li ntawd kuv yuav qhia qhov tseeb tseeb rau neb. Vim yog hais tias tus tub no yog tib tug uas ua rau neb tus ntxhais no zoo li no, thiab kuv ho xav kom nws rov qab tuaj kho neb tus ntxhais no mas kom nws rov qab zoo los li qub. Qhov nws ua no mas nws tsis yog txhob txwm ua. Yog hais tias nws txhob txwm ua mas nws yeej ua rau txhua leej txhua tus lawm, tab sis vim yog hais tias nws tsis muaj poj niam yuav thiab ho tsis muaj leej twg kam yuav nws li. Ces ob niam txiv no nkawd thiaj li xav xav, ces nkawd thiaj li tias, ua li ntawd los ua, cia sim kho seb puas zoo tiag. Yog hais tias zoo tiag ces wb yeej kam cia rau nws yuav thiab, thiab peb tsuas yug tau xwb, peb tsuas muaj qua mus rau saum luag xwb. Yog li ntawd thaum ob niam txiv no hais li no tag nrho, ces yawg Kiab Toom thiaj li hais tias, yog neb ua niam ua txiv neb twb kam lawm, tab sis mas tej zaum ntshe wb yuav thov coj tus ntxhais no mus kho rau tom tus tub no nws lub tsev es thiaj li yuav paub kho. No ces thiaj li thov kiag ob peb tug hluas nyob rau ntawd, lawv sib pab nqa sib pab kwv tus ntxhais ntawd mus txog ntua rau tom Tub Lis lub tsev, ces coj mus pw rau saum lub txaj. Ces yawg Kiab Toom thiaj li hais rau lawv hais tias kom nyias rov qab mus nyias tsev kom tag, tseg tshuav niam thiab txiv nyob rau hauv tsev xwb. Ces yawg Kiab Toom thiaj li rau tswv yim tag nrho rau lawv, ces kom Tub Lis mus nrog tus ntxhais nyob rau hauv txaj, thiaj li nrhiav kiag ib tug maj zeej coj los mus ua ib yam tus nkauj nyab, muab kiag cov khaub ncaws rau hnav kom zoo zoo nyob rau nram taw txaj, ho muab kiag tus ntxhais thiab Tub Lis nkawd tha ob tug ntsej muag txaij cuag plis, taws kiag plaub tug tswm ciab rau plaub tug ceg kaum txaj ntawd tag nrho. Ces yawg Kiab Toom thiaj li txheev tsuaj tsuag nws cov khawv koob ntawd tag nrho. Ces yawg Kiab Toom ua tsuaj tsuag nws cov khawv koob tshuab kiag peb pas rau tus nkauj nyab ntawd, tshuab kiag peb pas rau tus nim no ntxhais ntawd tag nrho. Ces hais kiag rau Tub Lis hais tias, koj yuav tsum hle ris tsho liab qab kiag mus nrog tus ntxhais ntawd pw kiag saud, mus pw kiag ua ke nyob rau saum lub txaj saud ntag. No ces thaum mus pw kiag rau saud ces yawg Kiab Toom thiaj li txheev tsuaj tsuag nws cov khawv koob, muab kiag nws daim phuam ntawd los npog kiag qhov muag, ces nws thiaj txheev tsuaj tsuag ntiab kom tus me nyuam ntsuj dab ntawd tawm hauv tus ntxhais hauv lub cev los mus ntag. Ces nyob li ntawm tus me nyuam ntsuj plig dab ntawd ces nws twb nyob tau peb plaub hlis hauv tus ntxhais lub plab hauv lawm, ces nws yeej tsis kam tawm nyob hauv tus ntxhais lub plab hauv tawm mus li ntag. Yawg Kiab Toom hais npaum li cas los tus me nyuam ntsuj dab ntawd yeej tsis kam tawm li ntag. Yawg Kiab Toom thiaj li hais rau nws hais tias, nyob li tam sim no koj niam ces twb tsis yog tus zoo nkauj ntawd, koj niam ces tsuas yog tib tug phem phem lawm xwb. Koj sim saib mas tam sim no muaj tib tug heev tsis heev nyob rau ntawd. Ces thaum no yawg Kiab Toom tib chwv rau niam no Tub Lis txhab ko taw kom nws tib nce, nce kiag rau saum tus ntxhais lub plab saud ntag. Ces yawg Kiab Toom thiaj li rov qab hais kiag ntxiv rau tus me nyuam ntsuj dab ntawd tias, koj sim saib mas, muaj ib tug swm zeej heev tsis heev lawv tab tom yuav ua tsis huv rau koj ntag. Ces yawg Kiab Toom thiaj li txawv nkaus tus nkauj nyab nyob rau ntawm taw txaj hais tias, koj kav tsij tu siab nrho os mog, koj kav tsij nrog koj niam mus os mog. Tus zoo zoo nkauj ntawm no mas thiaj li yog koj niam os mog. Thaum no yawg Kiab Toom tib cuam mus rau sab nraud, niam thiab txiv nkawd nkawd mas niam sib txeeb sib chua mas niam sib ntaus vij vij vooj vooj, mas niam ua txuj quaj ncuag dab tsi rau sab nraud mas niam hais tias, kuv xub pom mas yog kuv li as, zoo nkauj npaum no kuv xub pom mas yog kuv li as. Nkawd sib txeeb sib txeeb li ntawd tib pliag zoj ces txawm muab tib cuam mus rau sab nraum zoov ces txawm hais tias, ua yog leej twg txawm sib txeeb mus thiab lauj, leej twg txawm sib txeeb laib mus lauj, tag li lawm lauj zaum no. Ces nyob li ntawd tib pliag zoj xwb ces li 5 nas this ntawd xwb ces lawv txawm tawm zom zaws hauv txaj los lawm ntag. Ces txawm los hais rau niam thiab txiv hais tias, nyob li ntawm neb tus ntxhais ces tej zaum nws yeej yuav nquag thiab tsis nquag los nyob rau tag kis na. Ces thaum sib tham li ntawd tib pliag zoj xwb ces ua li cas tus ntxhais txawm nchuav ntshav los liab ploog los. Ces thaum no yawg Kiab Toom thiaj li hais rau lawv tias, nej tsis txhob ntshai, thaum no ces yeej yog pab tau lawm ntag os. Thiaj li hais rau niam thiab txiv hais tias, tsam no ces yeej ua ib yam li thaum peb cog lus hais, thaum kho tau lawm ces yuav tsum tso rau ntawm tus tub no, yuav tsis pub coj mus rau tom neb niam thiab txiv tsev lawm, yuav cia nrog tus tub no, yuav tus tub no nyob rau ntawm tsev no lawm xwb na. Yog neb hlub nws thiab ho tshua nws ces neb tuaj saib nws thiab ho tuaj ua zaub ua mov rau nws noj nyob rau tom no lawm xwb. Thiab ho nyob li ntawm tam sim no mas li ib ob nas this ntawd mas nws tseem tsis tau muaj zog, yuav tsum yog li ib ob lub hlis ntawd nce mus mas nws thiaj li yuav muaj zog rov qab tuaj na. Thiab nej yuav tsum saib xyuas nws kom zoo, tsis ntev xwb ces nws yeej yuav tsum rov qab muaj zog zoo li qub lawm. Yog li ntawd thaum lub sij hawm ntawd Tub Lis thiaj li tau pe kiag niam thiab txiv ob niam, pe niam ob pes, pe txiv ob pes thiab pe hlob Kiab Toom ntawd ob pes tag nrho. Ces thaum pe tag nrho li ntawd xwb ua li cas txawm hnov tus ntxhais hu hauv txaj tuaj hais tias tshaib tshaib plab, xav noj mov lawm. Yog li ntawd thiaj li los mus ua mov tsuag tsuag rau tus ntxhais noj tag nrho ces zoo li tus ntxhais twb pib muaj zog, ib nyuag muaj zog me ntsis tuaj lawm. Tab sis mas nws tseem nkees nkees ces nws thiaj li rov qab mus pw lawm. Yawg Kiab Toom thiaj li hais rau Tub Lis hais tias, me tub na, yus pom xeeb cog lus kho tau luag tej ntxhais zoo lawm yuav tsum ua siab ntev tus. Thaum nws zoo lawm nws yeej yuav tsum txawj pab yus thiab. Kav tsij ua siab ntev tus nws na. Ces koj nyob rau ntawm no los koj yuav tsum tau ua ib tug neeg siab dawb siab zoo pab kwv pab tij nyob rau hauv nej lub zos no thiab na. Ces tawm li hnub ntawd rau tag kis ces yawg Kiab Toom thiaj li tau npaj rov qab mus rau pem zos lawm. Ces nws nqa tus nkauj nyab ntawd mus txog pob nraum ib tog kev ces muaj ib lub qab pob zeb ces nws cia li nqa tus niag maj zeej, tus nkauj nyab ntawd coj mus tso rau ntawm lub qab pob zeb lawm. Ces zaj me ntawm no kuv yuav muab tham coj los cheem tso tseg li no xwb. Yog hais tias leej twg ho nyiam mloog los ho pab tiv tas thiab subscribe rau kuv, es kuv mam li ho mus nrhiav lwm zaj kom zoo tshaj no los yog coj los tham rau peb mloog txuas ntxiv rau yav tom ntej no thiab. Nyob li ntawm yawg Kiab Toom no, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav koom kuv thaum pib los txog ntua rau thaum xaus no thiab. Kuv thov ua tsaug ntau tag nrho rau ib tsoom phooj ywg. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws.